گؤرورم، قوش دونوب، یووا اوشویور. داغلار زهر ایچیر، هاوا اوشویور. عدالت پریسی آخساییر ایز، بو گون گولشیریک قارا قیشلا بیز. اینسان عؤمورگاهی شاختادیر، قاردیر، قارا عزرائیلین آتی چاپاردیر. قانادا آند اولا، قوشا آند اولا، توپراغا آند اولا، داشا آند اولا. سؤزلر پوزاجاغیق دیوانیمیزلا، باهار یازاجاغیق بیز قانیمیزلا. باهار یازاجاغیق بیز قانیمیزلا. داداش، نه بتر نیسگیلینن اوخویورسان. پاییز آخشاملاری‌نین، گئجه‌لری‌نین غمی، غصه‌سی گلیب داریخدیریب بیله‌وی؟ یا سئوگیلین یادیوا دوشوبدو؟ آداخلینی یاد ائله‌ییبسن؟ نمنه اوره‌یین بیر بئله سیخیر؟ دئ بوشالسین، یونگوللشه‌سن بیر آز. قارداش، گونلر گلدی گئتدی، آیلار دولاندی، یئنه آبانین اوچو گلدی چاتدی. نه اولوب کی آبانین اوچونده؟ عزیز دوستومو الدن وئرمیشم من. 1387-جی ایلده رحمتلیک غلامرضا امانی دونیاسینی دییشدی. ای، الله غنی غنی رحمت ائله‌سین بیله‌سینه. بو گون بوتون آذربایجانا آجی گوندور، داداش. ائله آبانین اوچو گلدیکده، دوزدور، خاطیری همیشه اوره‌ییمده‌دیر. آمما آبانین اوچو گلیر و گؤرورم کی، ائله اونون آدی دیللرده‌دیر. بیر طرفدن سئوینیرم، بیر طرفدن ده او جور بیر اینسانی ایتیرمه‌یه همیشه ناراحاتام، همیشه افسوس یئییرم. ای، دونیادیر دا.